Sawn in, nungkum sawn December kha Mizo gam a pai maw. A pai tak cianga i senpi pah lel ci mai ni, Topa thupha tawh senpi na nasep ding zong mu pah lel cianga tua pen ka muh le i ka lawm ngaih pa pen maw, a kiteng lian zong hi nai lo, a kingai. Hi na tua pen ko a kingai hi na, amah zong ka ciah cianga kiteng ni ciah khat maw, om hi na tua pen i senpi lohna tawh amah tawh kikhen, kikhen tak cianga tua mopa tawh kimu in amah zong heh nemnem thu khong ngetsak in Lai Siangtho khong simpih zel ih cianga ken zong muang lua e. Cianga hi dana ei ong it ong ngai ding, mi hizah taka ong it ong ngai ding le ong hehpih ding om nawn sia ding hiam ci khat tawh maw. Ken zong a phi ong ngetnget tak cianga i kal khat sung maw khat ngaksak in cia tawh khit tak cianga a cin cin cianga ken zong a phi pia. Cianga tawh khit tak cianga kum khat khawng ka kingaih khit uh cianga aman kei pen a kum khat cin ma deuh a Delhi pai. Ka nuno te nong sapna tawh maw Delhi va tung thei, Topa thupha tawh va tung in cianga tua tenga zong kihoho cianga kei dam lo lo ka ih cia Delhi tak pana man na ciah nuam hiam bang ci, na senpi kei lua hiam ang ci ken zong senpi lo kei mai ngei, dam lo lo ka ih cianga Delhi tawh kilem lo ka hiam ci khat bang khat om in ci. Cia aw ahi le aman a senpi kei luat le ci sumong khakin maw Delhi pana cia Mizo gama ka ute na tung cianga Mizo gam tak pana aman tua le ei i kingaih zaw kum banga ong bal tasa maih cianga i kiteng dek dia ci aman nong ci ken zong ngai lel ka ih cianga aw nang ci dandan hi ci cianga aman aw tua ahi le na ciah ve i ina zong nang sau ve om man lo ding, kei zong cihak nawn lo ding ka ih cianga kiteng pa ding ih cianga na nute gei na om in ci maw. Cianga ken zong aw ahi takin ci. I tuadan nong gen thei level nuam i nuam lo ke ci cianga ken zong aw le ci pa in cia Mizo gam pan January kha sung cia. Tak cianga aman i tu kha sung ong cia ding cianga zong aman gen na ong cia ta ni ngei i vanleng tual liang konga nong pi thei dia ci. Tak cianga anun boih ken zong pi nuam ka ih cianga bang i cih ta maw ci cianga aman sum nei lo a ih cianga a ute i sum khong a leitawi ahi cianga maw tua teng tawh a ban sum nei lo lo a ih cianga i boih bangbang ahi zong ka nu la ong pai nuam a ih cianga na nih vuang pai nuam le ciang maw sum kician lo tua teng tawh i ong pai dah in la ka li miuh airport ah ong pi ziau in ci cianga ken zong aw ci tak cianga thu leuna tam lo dia ih cianga kong pi kei ziau dia ci aman ong pi ho aw ci tak cianga ken aw na kingaihsun ni ngei a hun taktak ciang a senpi leng pai ni ngei ci tak cianga aman zong aw ai ve ci tak cianga mi tam lo ding hi ven ka ci ci ka om kal laka aman mi tam kente mi thum khong bang pha in te ci aw ahi le maizum hoi tua zat pia maizum lo kei ni ngei leng pai ni ngei ci zong teih kha teng i lak hai gai ina kei teih kha teng ong sel gai liang in pai cianga ong tung i ka pai ka muak na wa mi ong tam um mawh sanga mi ong tam in cianga a la mai dio mi tam lua ci kei ba ka sak ta a wa kei zong pai pak ngam lo cianga la wa ka zum khong a zong ama i tawm vei cik khol lai cianga nei khat val bang kingak maw tua tenga airport a kingak in kei zong midang tawh pai leng amah a lunglawp lo dia i cianga ci. Daisoi zong kawng ngam sese lo kei pa tawh pai. Tua cia pai in airport pana kimu cianga kimu in a nupi thusiamna tawh khawn hong kikawi in kile ni tua na khawn kinoh siat cianga a kumval banga kingai cia ei zong i nuam mahmah maw lungdam mahmah ina tak cianga a man tua na a tua kal amau a zin cianga pen amau an kine khawm tawl ompih. Tak cianga a zin tak cianga a nu ten a nu a nupi ten man te zaih di i pre-wedding ding khawng mopuan khawng kawm ding ci tak cianga kan zong aw ai ve ci pai mah ni ngei ci tak cianga pai cianga mopuan khawng kawm ka lawm nu khat tawh pai cianga tua ka pai khit uh cianga amah mopuan khawng zong kawm cianga a tua ni pen buai pian ka ih ciang bua zong tawl pian kei la ka ci na na ih cianga tulaitak nat gual ong ih cianga ka ci sasa tua teng tawh ong ciah dih la lawp lua ih cianga ei zong zing khawng teng tawh tua teng tawh i nat tawh an la na zo mel lo tha zawmzawm tua teng tawh amah pai ina mopuan hong kawm cianga a tua ni tawl pian lo ka ih ciang ua mah ni kizaih pah tam ang ci a kei kei bel kei ngap mel keng ina a yang na cih ua le bel ngah lel ci. Cia mau tua le na ngap mel kei ua le ko zong a ngap mel lo hi ung ci. I a mopa la ang ciah na tenga vanleng tenga ih mu ngam mel lo a ih cianga tua teng tawh ih mut kham lo lo a ih cianga amah zong heh ko ua i ci ken zong zing ciang kizaih vet ni ci tak ciang a zing ang tung ta kei tua ni pen ko khua ciahna gamna ina hi ei Kawlgam hoih lohna tawh tua banga khuahun hoih lo tawh galkapte khawng khengkheng kul a i cianga tua teng tawh lau pian kei ciang maw, kei a i cianga giak in, ka ute na giak cianga, a zing cianga mo liah pak mah in ong pi ina, i ko ka vek vua tua dana man kizaih dia pai, man kizaih takpi ngei cianga, man kizaih khit tak cianga, i an ka nupi mah un man kizaih khit cianga, amah hi tentanna ci ding maw. PC te bang hi le amau tentan ina tui kiphum kei le, tua dana kitenna nei thei lo ding ci dan khat om a i cianga tua pen tentanna om pia cianga, a zing ciang tui kiphum ding ong ci a i cianga ko zong kua zan gek leuleu zan ni pia cianga, a zing tak cianga tui kiphum nading tung ta cianga siapa ten na kizawh taktak le tui kiphum hi ci ti bel, en ngai le ding cianga kizo lel maw, numei lam pana ngai le le ding cianga kizo cianga tui kiphum. Ka ciah khit tak cianga, i nang tua ci tua ci nuthawi hi te ong ci. Kei dan tua dana nuthawi ka hi dala thei tel lian sam lo. A hianga bel tua dana kingai ina kiteng ama zuthawl piakna ci kong kihelna ei zo ngeina bang kihelna om di ci dang maw. Om lo tua i cianga nuthawi bel hi lian sam lo maw. Kici thei le le i cianga ci. Kei zong tua dana kihi thei lel ci. Ka teng tawh ka cih ci a man pen nuthawi hi teng ci pen ko ka kiten ma pek vua, ka kingaih tung lam pek vua a buai khin maw. Ina thum vei banga buai khin hina, ka ciah zawh zong khat vei buai lai, Mizo ka man ka ciah zawh buai lai in a man a vekang thei siam kai. Cianga mopawi ding tak cianga tua nang ci leuleu i cia lamdang sa luai. Mak tak uh cia i ci kinialnial tak cianga amau a nupite lam ai tam mangai ci dan ai tam thei kang tua i thei nawn lo dih om ci cia taktak pana a mo nuam kilaih. Na salua ko zong ko innkuan in na salua. Vanteng la lei gei khin pre-wedding la zaih khin. Theihsa la bawl khin gei cangua lamdang salua cia te teng tua na salua gei cangua post kha hi. Tua le ong cia a no Lizette kimu maw? Tua khit khawng te zong a pre-wedding zaih ding ci khawng ciang na kithuah na na kikhuah lo na. Tua khawng te bang ci amah hoih tang hopi pa a hopi. Hopi le zong ngai lua in maw. A gei pana ka tai khak ding zong phal mel lo. Zun thak ci dan lo buang a kithuah thuah hi mai a gei bubaka om ong om sak hi mai. Kawlpi ni bang za kithuah na hi bang? Kawlpi pen maw ong cian ni lo buang. Ni thum ni li bang suak ni te. Tui kiphum ni tama. Tua le nang a bang hang na um mawh a hi kei le a bang ci dan na um mawh dan om hia? Vai dan um mawh dan pen hi le vel a man ong ciah ma a pen a nupi ten midang khong gawm sawm cih bel thei e maw a man ong gen. Ong gen ina a man cianga ken aw koi ki hei u ei ei te kia kingai peuh lang kua man khen zo ken te ci cianga a man nong. Hi ven i nin kingai tentan ni maw kuaman ong khen zong ei kikhen kei ni maw ong ci cianga ken aw hi ven ci cianga ta teng tawh hun ong pai toto ong ciah tak cianga zuthawl ong piak ni zong zuthawl ong piak ding ni u zong a nupi ten khai ko mun dang gam danga pai sawm kei ve ong nge ei nai ma a te na piak sawm a na kiging hi ve ong ci. Cianga ka u khai a bangmah ei zong muimupi aw kei ngaih mah kei deih mah ong hih sakun ci maw tak cianga amau zong ong pai ei ve. Midang tawh a gawm nawn veve a hiu le pen ong pai kei vet le ei numeite din teih kha om zaw maw. Tua hi ka hehna uh zong. Zuthawl pen pia uh cia. Ong pia ina cianga kihelna kileina pen tua ni le a mo le that ni pen tua hun bek a ngak lai ka ngak kawmkal laitak bua hidana buaina om vat in a mo nun zong lawm ngai lawm ngai laitak ci khong zong the maw ko zong a khon nunga ang kigen gen nei ko zong lamdang sa peuh maw ko hi kiten na vai pen. Tuna no tua a zi tawh kihona khong nei lo maw bang ci? Nei lo a zi zong ken thei ngei lo a man zong thei ngei ken te. A ni pen ko i kiten ni ding pen amau i kiten ni mah hin maw amau a ni laih lo a mi laih hiau. Pheisa zat gai khin hawm khin. Na nih ding ua pheisa zong hawm khin. Hawm khin. Van zong lei gai khin. Letsong kihawm dih ei zo ngeina pen nu le pate letsong kipiaksak ci leng maw? Tuate khawng zong lei gai khin ama min tapte khawng letsong piak ding tang zong lei gai khin. A ni ngak beka ka om laitak bawh tua na thum piang. Ni pen maw ni nga ni ci leng ni nga sani nipi nipi khuavak ni ding ci leng maw ko i kihel ni ding pen ni nga ni lian ei ve tua lan vai hong piang. Ni nga ni he ka ciah tak ciang ki thei. Tua le tua na lawm ua pan bang gen? A man pen maw, ei hi dan a kingah lo di ci dan khat a e. Nang nuthawi hi teh ci, kei bel ka nuthawi na tua na a mi tawh a kiteng lian hi lai sam lo ka ciang maw, nuthawi ka hih na hang thei lo. In tua pen a man nuthawi hi teh om ci. Ciang a ken hi keng, nang zong i kingaih tung pek a zong nong theihsa hi ka ci maw. Ka teng tawh kinial nial in a ciang a, a bangmah hi zong hi thei kei, tua bang tua dan ei ngeina om kei, om ci pong e. I ciak eu ka heh suak a i ciang a, tua dan a bang khat in a kinial nial in ka ciang amau hi thei kei, piang thei kei, tua dan bel i mopawi bel, ei mopawi bai bel hi thei man kei teh ci. I tak pan a mansak bik bek uh e, block bai bik. A mel thei teng bel kei ong deih lo lim lim ci e. Tamsite tung pan a kinolhna ci bang om ngiat lo. A kinolhna pen a thu ang kinolh ahih ciang a, tua a thu bek ahih ciang a, tua ong nolh khit zo pen a, amau lam pan a, mopa lam pan a khat zong kilang lo ahih ciang, tua zong ka lungtang ung na sak e. Tua zong hi ka hehna umpi maw. A nupi ong pai, a papi tawh, a u Cin, a u Vung, tua ciang a nite khat maw, a nipi uh, tua tawh ong pai ciang, a u Vung uh lawmpa tawh, tua ciang kua le khat aw, a pa neu khat uh tawh ong pai. Bang teng tawi a? Bawngnawi tawh, cikhum tawh, Sunday tawh. Pen zuthawl piau maw? Tua zuthawl ong piau. Tua le hong nolh kik bang ciah, hong deih lo kik uh teh, tamsite ong gensak maw, bangmah gen maw, gen a ne maw? Bangmah gen lo. Amau bel ong sisak dan ei ve. Ko bel ka heu suak lo i ciang a, ei hi ei Khristian i sam i ciang a, ci tukin tawh Pasian min tawh maisak di ci ziau in a, a hiang a ka lungtang vua om om in a, laki mu thei lo, an laki ne zo lo i ciang a, ka heu suak lo i ciang a, lai a khah kha lim lim e. Ci nat lo na tu maw. Teh mah mah lai sung bel ka na post bel phiat vet lo di, kua kua nong bang khat zong maw. Phiat lo di ciang ka lung a kim ciang teh man phiat vet lo. Ko i mel theite sung pan bel a pai om kei teh, a hiang ko khua pan bel a sanggamte bel pai om ci bel zai. Sum tawh tua dan a hi, mi khenkhatte bang hi leh, tua dan a hi, no i van leina teng maw, hi teng tawh dan a maw, tua dan a ong nolh kikna khong maw, amau lam pan mi khat limlim ong kidawk diau ko lam en en e. Kuamah ong kidawk lo uh i ciang a, tua zong ka lungsim hun dang uh a. Bangmah thu ngen nawn lo maw? He, thu bangmah gen nawn lo in. Tua cia, no le no hi, ong ci ziau e, tua teng tawh ong maisak ziau e cia. Lamdang sa peuh maw, bang bang pastor te, i tate khat uh ong in maw. PC, Tahan, zu PC, Ebenezer. Tui. Pastor. A ta lian. Bang e. A ta lian maw? Tua pastor te, buang lian lamdang a sa ko. Ha. Tua ni nga ni khit zawh, tua pan khat peuh hopihna khawng hi, nang na hopih cih khawng omna khat beek kiho keng na. Tua khit zawh bel lai khawng khak leng bel khat veve ciang dawng thei maw, mai dei khawng tin nan zong na en veve. Ci dan khawng hin lamdang na sa peuh mawng, tua zah taka lungsim kikhel man lang ding. Pasal citak lo maw bang maw ci a. A zite pen hi om maw hi kileh na mah. A zite pen mun lai mah ci. A sanggamte mah uh ci. Om lo, kuaman zong ong kimusak ngam keng teh, ong lau uh i cem ua. Ong lau hiam bang hiam thei kang. Kuaman kimusak ngam lo. Tua leh hi tawh kisai in a gen veh nop hi zong mawte mailam ah bangci ding cih khawng ngaihsutna om hia? Hizah taka numei khat i bawah thisi sak a, no mu bel, no zong na mailam uh bel hoih tuan sam kei ning te, a hiang bel i kei lam pan bel hizah taka nong bawlsiat bel midang tungah tung nawn kei le dei. Zomipihte sungah maw, hi dan thu bangmah piang nawn kei mai le dei. Kei pen nungkum sawn, nungkum sawn